Mamilicay no mita o kapot. Ta cima to ko mamilicay? O lalicayen ako ci Bayan singsi haw. Nawhan i honi ira mapasadak iso kira 阿美家园. Hay. O 八斗子山庄 sanay. Hay. O masamaanay ko kakiting tora 建基部落 saw? Inian i, ko, hay. Ora 建基部落 i 'ayaw, malinah tora 阿美家园 sa, 应该是说那个当时以来国建案都 mipatireng to loma' sanay ko 那个建案，刚好就在那个瑞滨国小的对面。Ora 建基煤矿因为蛮落寞了，然后 malawlaway ko itiraay a tamdaw saan, 刚好可以衔接到那个建案。 那就他们因为有退休金，那 mi'aca to 阿美家园 a loma'，所以有一部分的人他们会就等于迁居到阿美家园。那时候很多的 o 新兴的那个，就新建的那个房子，还有很多人就是等于说， 因为那边当时在，据我所知，就是那边的房子还蛮便宜的，还不到100万。哦，当时，所以很多人就是拿了 ora，他的就是建基煤矿给的退休金，然后他就才有办法去买阿美家园的房子，或者是八斗子山庄，因为阿美家园的户数并不够 去支撑就是所有的那个建基煤矿这边的人。所以有的人就可能有，可能有的人就是不喜欢阿美家园那个地方，也是都，就是它也是一个小山丘，itira tora lotokan tora 阿美，因为 mafana' kamo tora 阿美家园, mafana' to, 它那个 o lalan 很陡很陡峭。哦，也是在山上里面，就是一座山这样子，然后一个小山。 那可是可能他也是因为很接近 to riyar，所以 Pangcah 就是很喜欢跟海边住在一起啊。Matiya tora 八尺门 kira，也有人会就是在八斗子的附近，有人会搬去那个，就是八斗子的国宅。 也有一部分的人就是搬去那边。所以 o kafana'an ako konini, 因为我差不多，我因为国小四年级 malinahay to kami. 然后 ira ko salawinawina niyam itira, 所以 mafana' kako tona 整个，就是他整个部落的迁徙 mafana' kako. Hanaca. Hay, yes, hay. Hay, ora, hay, 那一定要好，hay, 很多那个新建房子了。Hay, 带来都搞个新，阿美家园。 Hay, o lalan haw, wata, 我看见很陡很陡。 Hay, 很陡峭啊，真的很危险。Yami haw, ora niyaro' toran o todongay fa'elohay a niyaro', ira ko tomok. Ira ko tomok nanira. Sa ira ko ilisin. Na tayra to kako a mikapot tora ilisin nanira. Ora 八斗子 sanay. Hay. 也是 'aloman. 'Aloman sato mafana' sato tiya 快乐山. 做得 kafana' ko tora 快乐山。 Hay, 快乐山 itira i 基隆一带。一山，你知道快乐山吗？ Cima ko mafana'ay to 快乐山? Hay, ano ira ko mamilicay. Singsi 你好。 Hay, Mering, hay. Hay, ci Nokol ko ngangan ako. Hay, Nokol. Hay, hay, hay. 我是 Kinanoka 的。 A, Kinanoka. Hay. Hay. Milicay kako kisonan. Takonan. Hay. Icowaay ko Pa'ilasen hananay? 富里啊。 富里哦。 哦，在富里哦。 在瑞穗， 瑞穗哦。 在瑞穗，你是问那个富源在哪里是吧？ 富源，哎。 Pa'ilasen，Pa'ilasen 是一个地名，是不是？还是一个部落？ 我们有一个老师叫美卓，你介绍一下哦，Pa'ilasen 在哪里？ 因为 富源，富源， 因为我的妈妈说，o mato'asay niyam nani Pa'ilasen, tayni kina mafolaw tala Kinanoka sa. 然后他们对那边的年长者比较不熟，他说他只知道有一个叫 Kacaw 的，他说以前是老师。 我 可是， 嘿，美卓老师，请说。 哦，你看美玲，那个 说，那嗨个 Paca'ofen, paca'ofen. 嗨，Si Nokol. 您好，Pa'ilasen kako masofoc. 对，Pa'ilasen 哦，kami haw 有五个部落，有五个部落，kami haw 是在于 Langasan, Atolan, Morocan，还有一个 Lacihakan，有一个 Cirocan，这五个大部落。 Itini, 你 看，等一下，那个 Atolan 跟那个 Tolan 有没有关系？ 呀，Atolan 啊，我等，老师，我等一下再回答你。 你慢慢解释了哈。 好，ya Pa'ilasen haw，它是 itini i 瑞穗，saka Amis no 瑞穗，嘿，嘿，ya Pa'ilasen 也是瑞穗的最北边，也就跟光复的边界。 嗯哼，ko Pa'ilasen，但是呀，因为是五个大部落 kami haw，就是他们 o ilisin niyam kami haw，caay ka papolong kami，就是各办各的啦，哎，才会很分散。 你讲的 ya Pa'ilasen 也就是，man han no 讲，Pa'ilasen 是有人在研究为什么不是安而是山，可能也我们也不知道这个缘故。 Ya Pa'ilasen hananay，它是因为是它的名称，它有一个百川，百川 man hano mapawan to ko kano no Riponay，所以它那个 Pa'ilasen 就是五个部落，mato'asay niyam haw, 也是从那个 Kinanoka， 哦， 啊，还 搞不好有亲戚关系呢。 Hay, 对对对，ano mikilim kiya tira i Kinanoka tayni i Pa'ilasen kami haw, mikilim to o mato'asay tiya ho a tamdaw. Ano tayni, tayni sa mikilim caira to ya laloma'an kami. Ya facidol ko pinengneng naira. Oh. Hay, 因为 masaromaroma to ko loma' no aniniay kira. Hay, hay, mikilim caira to tayni Pa'ilasen kami o mato'asay no Kinanoka. Hay. Mikilim caira to ya facidol. Facidol. Hay, tini, hay, ya facidol kiya sa, 这里呢，他们会找那个 facidol。我们 Kinanoka 的就是亲戚去 tala kami Pa'ilasen kami haw. Hay. Mikilim tiya facidol 这样。 再来就是我再回应那个 ci Kacaw hananay namo kami malasingsiay. Hay, hay, hay. Ira ho cira, itiniay Pa'ilasen tamdaw. Hay, o malinaay saan ci ina ako. 他叫刘德富。 哦，是哦。 对，还在。但是 tini i Pa'ilasen cira. O tapang no tiya ho kami o ilisin no Pa'ilasen, o tira Morocan, 他的部落，kasufocan nira itini Morocan 也是 Pa'ilasen 的五个部落之一。 之一。 Hayi, 哦，但是 这样子。 他还在，他还在。 对，sowal saan, 对，他还在。 Sowal saan ko wina ako, mafokil to kami to malinaay tira Pa'ilasen sa. Ira. Hanaw misingken kami, 我们不知道要从何找起。 你们可以呀，他还有一个大姐，还有大姐、二姐都还在。 Ci Ciwko haw? 还有 Ciwko 跟，Ciwko 在 tira i Lacihakan，你们找 Ciwko 跟那个 ci 刘秀妹，还有一个刘德高，他们都还在。 哦， 不好意思，好，好， 谢谢。 还有一个我要补充，刚刚好我知道为什么 ci 刘德富, ci Kacaw hananay namo 就是我的姨丈。 哦，是哦。 对，我的姨丈 ci Kacaw Hiwa hananay namo. 你问一下妈妈是不是 Kacaw Hiwa？ Sowal han to ako. Kacaw Hiwa 哈，sowal han to sa, 应该还在，ano matama namo ha. Pasayra i 马远 han. 哦，pasayra i 马远 ha. 对对对，他的老家的 pasayra i 马远。好。对对对，好，可以找到，可以找到。好。 Hay, pasowal han to ako. Aray, singsi. 好，aray, aray. 我知。 Ora 马远 sanay haw, o no Iwatan a niyaro'. Ya haw, o sowal no mato'asay, o Iwatan haw, militangalay to sa. 对对对。 Sa mafolaw ko Pangcah, matalaw to Iwatan. Malafiyaw kami to Iwatan ato Pa'ilasen. Hayi, i saka'etip caira kira. 隔着啊，哦，我再回答老师的那个呀，马兰钩溪桥，ato ya 'Atolan. 马兰，o ira kiya 我们有一个河川名是马兰钩溪。 马兰钩溪。Ya 'Atolan hananay i, 跟马兰的那个 'Atolan 有没有关系？ Ya kafana'an ako ya i liyaw niyam i. 都兰呐。 啊，都兰哦。 哦，ya niyaro' 就是它是 o pi'adopan itiya saan ko mato'asay i, ano ira ko 'adop tira i, 'atol han ira i, ya pilaliw kiya 'adop sanay, mahaenay kiya kongko tiya i, masa'atol ya niyaro'. So'elin to ya niyaro' kami masa'atol'atol, 这还是有 adihay kiya 'atol tira i 部落, nara, ya kalecad ko niyamay. 它是其中 kiya 部落 tira 'Atolan. 哦，我知道的地方，ya kalecad ko niyamay, kakahad ko niyamay, Morocan kira. 它不是很集中 ko nira masa'atol-atol, o adihay kiya 'atol itira i niyaro' kiya. Ira ho hatini, ira ho hatini. Hay. Saka adihay ho a ko niyaro' a ho kafokilan ta. Hay. O pacaaf kako ci Nokolan haw. Itiya ho ko mato'asay misangasaw, misamaninaay, mipalafang. Ko itiya ho mato'asay. Sa, icowa ko maninaay, icowa ko ngasaw sa mafana'. Kirami anini to haw, 民国七八十年代, malasawad to ko misamaninaay, palafangay sanay a demak, saka kita aniniay a wawa haw, mafokil to to maninaay. No mako a itiniay a Fakong a kato'asan haw, itiya ho pasatimol ko rakat, mipalafang, misamaninaay, misangasaw. Sa, cima ko ngasaw no mita, cima ko maninaay, awaay to kafana'an ako anini. Saka, 我们的亲戚在哪里已经断线了啦。Ay, ko aniniay a teloc to. O mamilicay. Aray singsi haw. Cima? 没有，我说谢谢老师。 Hay, hay. Ira ho. 'Aloman ko mikapotay anini haw. Maolah to ko, wa, 40 a tamdawan. Halakaten ta a milicay. Awa to ko lalicayen. Hay, ano mahaen haw, mitengil kita to no miso a niyaro'. A, ira ko lalicay ni Kolas. 陈冠廷 singsi. Hay, hay, hay. Kiso. Nga'ay ho, nga'ay ho, Dokong singsi. 今天的 Fayan 哈，我刚刚又听了美佐的那个 Morocan 部落的故事。我想要问的就是 Fayan 老师哈，pakayni to niya 煤矿，我有听说，因为我刚刚一直翻资料，我还是找不到，我干脆问你好了。 嘿。 因为，嘿，我知道煤矿、采煤矿，'alomanay to ko Pangcah no mita salikaka itira masaniyaro'. Na ira ko matengilay itini i sinpon to mapakohac ko 矿坑, 'aloman ko matademay itira a salikaka, a faki mita, malitengay no mita itira sa. Samaanay kora demak hani, 我找不到那个资料。我知道，我曾经是在台中市的原民会当那个 Mayaw Komod 的那个机要的时候，他有讲过，他在北部的时候，他有去，那一段时间有 为那个煤矿爆炸被活埋了我们的族人这件事情，参与了这样的一个向那个煤矿公司诉求理赔。 啊，我不晓得，因为你既然讲到这个，后来我就想到这一段，我找不到那个资料。Samaanay saka ko Fayan singsi. 哦，mahaenay，哎呀，真的是，我没有办法回答，因为我啦，建基煤矿其实还蛮幸运的哈，就是建基煤矿没有发生像什么海山，还有一些就是矿产，好，就是就会 就是有爆炸的那个状况。其实建基煤矿算是几个矿产里面是最安全的，所以它没有发生就是像那个那么重大的，可能就是有几个小坑就是有发生，但是并没有就是整个坍塌，或者是 或者是有很严重的那个像海山煤矿那样子的一个事件发生了。所以，嘿，而且我，各位，我4年级嘛，我们曾经离开过， 离开过那边，那后来就等于说我国中的时候又回来，但是就又回来，对，所以变得就是，所以我对这个，应该是说对它的整个发展，或者是它的一些变化，后续， 对，并不是很清楚。所以那时候那个 Dokong singsi 就是给我这个题目的时候，我就跟他讨论了，我说哈，我说你要叫我讲那个部落，其实因为我可以，就是应该讲说哈，我是第一代的那个都市山胞，第一代的都市，可是所以就变成 过着流离颠沛的日子。Salina，因为爸爸工作的关系，对，就是一直迁徙。所以啊，所以你叫问我说那个，就是像这样的灾变，我真的不是很清楚。 哦，因为刚刚听你说你是在那边的居民， 对，不好意思，嘿。我们，所以 我在想说， 对，但是并不是土生土长的居民。是，是，因为我的生活有很多段，所以那一直到就是等于国中毕业以后，我就一直在都会区生活，一直到现在。 哦。嘿。 好。Hay, hay, hay. Aray, aray. Hay, iraay ko salikaka nani tiraay ko foraw niyam itini i 基隆, 我们是做煤矿的，sanay kora mato'asay haw, tayni i 彰化。 有很多，因为那边邻近很多很多几个煤矿啦。 哦，很多很多那个老板的矿口就对了，他不晓得是哪一个矿口。我不知道是不是很多老，但是我知道有好多个就是煤矿采矿的这个公司， 这样。Hay. Ora to mi采矿an i haw. Ikor to i, awa to ko 建基煤矿 i, na ira ko tayra i 阿拉伯, ira ko tayra i mifoting saan ko kitoh ni Mayaw Komod itiya ho, to ni pakayni to ni a demak to ni. 后来是在去年，去年也买了 lito mo hakoy itini i 彰化，i 彰化 ko 一对夫妻，to'asay to haw. 那我们采煤矿哎，kami itiya ho. 我本来是要采访他，他不愿意，他说那个是非常难过的生活，那个什么那一段生活历程啦，所以他不想谈。 那我们因为他年纪也很大了，所以他大概也看上去大概是75到80了，所以他不想去谈论煤矿这件事情。因为我非常好奇，就是说，mahatira to, 就是 ma分散 to kora niyaro' itira i, iraay ho itira i sa kiso i. 那个地方的生活已经都是废墟了，可是看你的照片不是啊，caay to masaniyaro' to. Nika awa to ko ilisin i, awa to ko no mita o misa'amisay a 生活的那个传统的生活在那边，也是我们部落就是算是一个 都会的部落的这些一个跟我们传统部落的不一样的地方啊，也是非常可惜。那后来我是知道有在汐止也有几户是从那边过来的，是比较在樟树一路有好几户是也是煤矿那边， 就是说采煤矿，后来因为 没落了，应该 没落了，对，煤矿没落了之后就是没有工作，对。那他说煤矿没落的时候，他曾经也是去阿拉伯，然后再回来之后，想要再回来，那还是一样在北部工作，因为他比较适应了基隆的生活这样。 好，以上。Aray。说呢，来发言。 补充刚刚你说的那个，就是等于说剩下的那几户，其实应该是讲说，像比较有能力的，他们还，对不起，还 ano mafana'ay 就是 misoped to payci, paka'acaay to loma'. Ya maosaw itira i, awaay to ko, 应该 awaay to ko 能力 mi'aca to loma', saca itira sanay to. Hatini i mangalay cangra to. 主要还 mangalay cangra 可以永久居留，但是 hatini o mamilaplap kora 建基煤矿的后代，他们要收回 tora 场地。 Nika ora，因为这个又牵扯到法律的问题，还是因为如果 mata'elif 超过 tora 20 a mihecaan，你要补偿 to 在地的居民 sanay，可是可能谈不拢 kora 补偿金 namira，所以他们也有抗争 sanay。 O 私人的地嘛 kora。 Hay, o 私人的 kora. 可是法律是 o no 法律的条款呢, ano tora pala ano mata'elif kiso mikiloma' 20年, hay, maro' itira to 20 a mihecaan. 满20年，好，因为这个也是对那个，因为这个我也不是很清楚啦，只知道说他们说可以得到赔偿 sanay，跟那种， Hay, hay, hay. Samaanay kora sera itira, mana caay ka malaplap haw, nga'ay itira halafin sa itira ko ya malitengay itira maro' sa kako. 原来也是有。 Ora 公司 adihay ko 股东. Napatay to ko malitengay, wawa to ko mi接手ay. 好，好。 Aray, aray. Hay, hay. Hay, ira ho ko mamilicay? Ora mitengilan ni kora singsi i honi haw tora 煤矿灾变 sanay haw. Kafana'an ako ini 海山煤矿. Hay, 海山煤矿. 哦，海山煤矿。 Hay, ira ho? Ini ci 林星海 singsi, 林星海老师。 Hay，我是方老师，我们还在过来介绍，我喜欢听他们讲的一些有关辅导 的。No mitoro' kako tisowanan, adihay ko kafana'an iso to no i tokayay a niyaro' sa kako. Awaay ko no mako, no hanaw. Taynian to kako itini i tokay haw, reko sanay kako itini i 中坜, nika. 中坜 kiso? Hay. Caay kapikihatiya kako to no niyaro', to no polong no mita o itiniay i Toin a sa'opo. Nika ora i, tengil kako, caay kapikihatiya kako. Nawhani mangodoay ko no mako a micamol, hatiraay ko no mako a nangan. Matini kira ka mo'etep sisay ka ko pilaliw ako itini niyaro', manay niyaro' a 'orip, caay ka taneng no mako, saka malaliway sa no mako taynian i tokay i, itini kami ko no mako itini i 平镇, hatiniay ko mako a 'orip. Sa matini, sini ata sa mihapinang to no kako niyaro', kako no mako. Olah kako mitengil to kongko no namo. Aray han ako. Hay, hay, singsi, aray. Ira ho ko mamilicay? Afan singsi, ira ko lalicayen iso? Hay, hay, o sapilicayaw kako ci 瑞英老师 han, ci Fayan singsi han. Ya nai Fanaway ya 陆安 hanay iso i honi i, o maan ko no 'Amis ira? Diheko. Dihekoan. Haw, mana cingangan to na Dihekoan sanay? Hay, ora 'ayaw, ora pala i 'ayaw ira ko mi'etengan, 有一个小山坡, ma'eteng kora kemos. Na i kemos kora pala. Mamicomod tora pala i, ira ko 夜总会 han. Pitademan. Ira ko, 池上 ira kiya pitatademan to, patademan? I katihi no patademan man sa Diheko. Hakeno, 有一个大转弯, 因为 ora, o niyaro' no wama ako kora. Cowa ko niyaro' no mako. Hay, i Fanaway o, itini han, o palafang aca tayra. Hay, hay, ora Dihekoan sanay kako, ciharateng kako tora ngangan. 就是 diheko 很温暖 kira, hay. Hay. So'elin, 'ayaw kami o i 大埔. 大埔. O maan kora 大埔 hanay? 大坡，就是那个大坡村，再过来一点的叫大埔村。 O, 大坡, 大埔. Hay. O no Fanaway? Hay, o Fanaway. Hay. O maan, hay, hatini mimatang kiya ko malitengay. 就一直一路开发到那个，到我们就是到陆安, 'ayaw ho itini ho kami i 大埔. Hay, kafana'an ako itini ho 大埔. Hay. Hay, mimatang ko malitengay, 一直到 tona Dihekoan. Hay, ano dadaya to, matoka to minokay kira. Ira sato misanga' to talo'an. Hay, kalaloma' hanay to. Hay, kalaloma' sato. Hay, hay, mala'ala'ay ko omah no 'Amis i 'ayaw i. Safangcal ko pinaloma no Fanaw. 池上米嘛。 Hay, hay, so'elin to. Ora 大坡 hananay i honi haw. Hay. Ora 大坡池 hananay ya fanaw. Hay. Ora 大坡池. Hay. O mitengil kako ci Payanan singsi, ora i Fanaway a tamdaw sato o Palidaw a tamdaw. O kafana'an ako, o salawinawina hato o i Palidaway. O akong ako itini i Palidaw. So'elin itini i Palidaw, 满洲村还是满洲乡？Tora, minengneng to 'ayaw a ciwsiw, o 池上, 啊不, o 恒春满洲郡啊, 满洲郡, 对, ko ciwsiw matiliday. 所以他们是从池上 malinah, 一直迁徙直到 tangasa itini i Fanaw no Posong. Mahaenay, o fofo ako i, o Tangafolan. Icowa i Tangafolan? Hay, o Tangafolan. Icowa i Tangafolan? Hakeno. I 'ayaw pasowal ko wama ako, o na i Taynangay malinah tayni i 恒春 sanay, ira ko sowal no wama ako pasowal tamiyanan. Masa o matengil ako, mafana' ko wama ako to caciyaw to no, cowa ko no 'Amis a sacaciyaw, nikawrira, cowa kafana' ako o maan ka imiyan ko sacaciyaw nangra. 所以 o kafana'an ako i, o sofan ko fofo ako. Fa'inayan a fofo, ano caay fafahiyan a fofo? Fafahiyan a fofo, 我的奶奶. 好，我的外婆 i, itini i Takofan. 哦，德高。 Takofan a tamdaw, o Takofan ko 'orip nira. 德高, hay. 对，德高, hay, Takofan. 我的外婆, hay. O Dihekoay. Aha, o 陆安 hananay. Iya, mafana' ci Lakoc a singsi saw. Hay, hay, Lakoc singsi. Mana mafana' kiso saw? 有读书啊, minengnengay kako to tilid. Itira i tilid ko kafana' ako tona Dihekoay hananay a niyaro'. Sanay ko tilid no 参考文献. 哎呀，有屏障。 O, o hatiniay. Aya. Sapinengnengaw kiso tora 地理位置 haw. Wan to ka man. 我想看，sapinengnengaw kako. Na micaliw kako tora 分享页面. Hay, haw o. Aca, aho election nan saw. Kaliki ko kamakamay iso. 是要分享吗？Hay. 要上传吗？ 好，来。 要上传。 所以我要借你们的画面呢。 对。我直接把你们家的借一下。 其实大家都可以这样分享嘛，哈。有看到吗？ Ira to, ira to. Ira to haw. Ira to. Ira to. 大坡。大坡。 Kawiliwili 这样哦。是。Ora 大坡。 Sanay ko tilid. Sanay ko ti. Kawiliwili. 因为它靠中央山脉，应该已经是 katip 了。 哦。 Itira i 问题它上面， 那旁边就海端了。 哦。 就在这了嘛，itini 嘛。这边有一个位置图。 啊，有，有，看到了。看到了。 然后 在另外 itini，itini 家。这个原住民族资讯网这里啊， 刚刚讲部落的由来。 Ini to haw. 对， 是。 Ya, si Liyakoay. 比较 比较学术啊。 他是曼谷来的由来。 它的由来是，i ka'amis nora niyaro' kiya ira ko lotok, mi'atengay to fali. 对啊，一 个屏障。Saka micomod ko, maan han ko 北 风 kiya. 冬天，冬天。哦，北季风。 北风是那个呀，maan han ira kiya. 东北季风啦。 Tiposan. 对。 Lifes. Maan sa ko, Safalat. Lifes. Safalat. O safalat 还是南风嘛，哈，那 lifes han ko 北风。Lifes. 那个 lifes，冬天吹的。 Safalat ato lifes, lifes han ko 北风。 北风。 Hay, maan sa, Dihekoay han no liteng kora niyaro'. Hatiraay ko pipangangan. Tahira to i 国民政府 to i 光复之后，陆安 han to no Kowaping. Hatiraay kora sakaira nora ngangan. Hay, mahapinang kira. Mahapinang to, Dihekoay. 真的，tada diheko to tahira saw. 所以， 那个 niya 大坡 saw, Kawaliwali saan ko pangangan tora 大坡 na hatini han. 啊，Kawaliwali. 哎。大坡是李明德的故乡。 哦，了解。哎， 难怪他们家的是在过呢。 Hay, mafana' ko sakiya. Hay. Hay, mafana' to. Hay. Ahowiday. Hay, ahowiday. Ira ho ko mamilicay ato palada'? Ci Lekal. Afan Lekal, ira ko licay iso? Awaay to. Mekan ko kalalicay itini i falifalian, ano caay ka sasi'araw kita i, nga'ayay to kona hatiniay pinanam to sowal no 'Amis. Pi'pi' han ko kamay to piaray tamowanan. Hay, miaray kako ci Afanan, ano cilaay to a lipay haw, cina to ko mikimaday. Kahemekan to ci Afan Lekal. 曾春美老师，曾春美老师，曾春美，ira kiso? Awa aw. 孙春荣老师， 江秀英老师。 Awaay ko sakalicay no mako. Awa. 林智慧老师。Cima, pakamay. Malowad to ko 49分 a tatokian sato, ka pina ko tatokian no mita haw. 苏贤，你把我们今天讨论的议题拉出来一下。 诶，awaay ci 苏贤。 好，等我一下。 那个，我们有几个讨论的议题嘛，哈。 Hay, ya inian a nipasadakan a lalicayen haw. Ano nga'ayay kiso a mikimad to lalengawan no niyaro' no miso? Saan ko sakacecay, sakatosa sato i, nga'ayay kiso a mikimad to tadamaanay a pinangan no niyaro' no miso? O kafana'an ako, mikapolo ira ko kahemekan tadamaanay no kasaniyaro'. O roma sato haw, o maan ko monday no niyaro' anini, samaanen a misolinga'? Milicay kako, maan han no Pangcah ko monday, 问题? Monday han no Lipon a caciyaw koranan, 问题. Monday han no Lipon. Mita o Pangcah maan han? Karawrawan hananay ko no malitengay kihani. Hay. O roma sato ha, 那个苏贤, ano awaay haw. Ano awaay to a nananamen no mita, 请你把那个有关的词汇列出来一下，苏贤。 下一页。 Hay. Nawhan haw. No itini kita i calay misanoPangcah san. O roma i, tiliden ta ko kakimaden no mita. Namikimad kako to no Fakong a niyaro' haw. Wata, adihay a mako tatiliden a tilid. Saka, mafana' kita mitengil, mafana' kita a caciyaw. O roma sato, mafana' kita a miasip, miosi. O roma sato, mafana' kita a mitilid to tilid no mita o Pangcah, saka mapasadak ako ko no mitilidan ako. Ora matiya o kasofocan, kato'asan, kasaniyaro', kakeridan, ora kakeridan haw. Adihay ko sowal no mita o Pangcah, matiya o kakitaan, o a'isidan, a'osidan ato tomok, ano aniniay, ora tomok sanay haw. Caay ko no mita o nano to'as a ngangan saan, no kaliponan to itiya, tomok han tangasa saan anini. Ora tomok sanay a ngangan haw, caay ko fangcalay. O 有一点贬低啦，korangan. 可是 mananam to kita o tomok, tomok han no mita. No mita o tato'asan ira to kakeridan, mikomoday, san hento la. Saka inian haw, o lalicayen to no mita. Ora mingming sanay. Naw o Fakong han ko niyaro' no mako. Naw o Makota'ay han ko Makota'ay. Naw o Cawi' han ko Cawi'. Ira ko pinganganan nora niyaro'. Sa inian mingming han ko pangangan haw. Masapanahalay, nawhan o Fakong haw. O paniyaro'an no Fakong i, itini a pilipilisan no 'alo ato masapanahalay a pala ko paloma'an no i Fakongay. Katatikedaan, katatikedaan sa, naw tosa kora 'alo nora Fakong haw. O 'alo no Tingalaw a 'alo han ato Fakong a 'alo sa. Itira to i sacepo'an a matatikeda kora 'alo. O no ni Oming i a sowal i sawa'alan han, sawa'alan, 我发音不太准啊，就是叫两条河流交汇的地方。 Sanay koran haw. Ira Cilangasan san, hakeno naw o Cilangasan han kora lotok, 也是有它的理由啦。Sa inian i, o pinanam ita to sowal no mita o Pangcah haw, adihay aca ko nananamen. O roma sato o 发源地, mahaen ta ko 发源地. O kafana'an ako o lalengawan saan. O 渊源 ato 根源 i tatapangan han. Nalacolan han koniya. Hay, nangacolan 也是. Adihay ko caciyaw no mita o Pangcah. Nangacolan 也是. O, adihay sa minanam kita to tilid haw. Adihay aca no Pasatimol, no Falangaw, no Sa'amis haw. Adihay ko roma a caciyaw, ano silsilen haw, wata. Adihay kiya haw. Inian ma'edefay han ako, 因为 itiya ho o Fakong haw. Awaay ko lalan tala i Talingko, i Posong ato i Fata'an. O kafana'an ako, 我的世界 na wawa ako, 这就是丰滨，我的世界 saan ko faloco' no mako. Mato'as, mato'as itiya, neng han o 地球村 kita, ira ho ko romaay, na micodad kako itini i Fata'an to 初中 haw. O maan ko kafahkaan no mako, o ora cinamalay han, o maan ko cinamalay, 火车 la. Sa itiya mi下课 sato i, tala to kako i 光复火车站. Minengneng tora cinamalay, itiya ho a cinamalay, 就是有那个, o no namalay ho, ira kora 'acofel. Sa i honi ira ko sowal ni Linga, wa, kakahaday a niyaro' saan. Ira ko lawla no mita, 开放大陆的人来台湾的时候，好，mi观光 tala i 东海岸，哇，这个湖这么大 saan. 他不知道, mafokil ita, 那个就是太平洋。湖 hanan nira. Saka, adihay ira ko 同学 ako i Nanto, na micodad kami itini i Tayto. Tala kami i riyar a misalama, wata, kakakahasan. No tata'ang kona taplik, 比我们的日月潭还要大 saan kiya 同学 ako. 这个很夸张哦。 Ay. Kora ma'edefay, 封闭的 haw. Milakowit, mahaen ta ko 公路. Tata'angay a lalan ako. 是啊，比较宽啊，itiya ho a lalan i, mimingming, o aniniay i, ira to ko fas, torako, o mamaan to a paliding. Ato o kacakatan ato kacomahadan, 是指我们都会的工商业发展起步的时候了。Hay, ira ma'araw ako ko salikaka ako, 汪明德吗？ 还是汪德明？你打开你的麦克风，你表示意见好不好？ 他马上下线了。 按错了，按错了。他以为要打电，他按错了，他按错了。 Ira ho ko lalicay nita. 哎，那个苏贤翻到我们下一页哈，那个我们预告的时间，上一页，上一页。 Hay, mi'aray kako to aniniay a mikapotay a singsi ato minanamay haw. Ato mi'aray kako ci Fayan singsian, wata, mahemek kako. Nawhan ira ko malahedaway a niyaro'. 这样就有了呀。 哎，汪德明，你要讲话的。嗨，嗨，嗨，大哥。来，来，来，来。哎，你好，kiso。 Matengilay to. Hay, tata'angen ko soni. Tata'angen ko soni. Hay. Tata'angen. Hay. Mafokil kako mihiya to sosihan, sa'ayaway ako micabay to ya calay hananay, anini a dadaya malifongay kako anini i loma'. Malifong. Hay. Mafana' o caciyaw nga'ay to kira. Hay. Minanam kako sa kako, mitanam kako sa kako tiya, pasifana' la ko wawa ako mipenet, misiwasiw to soci sa kako. Hay, salikaka haw, ano cilimaw tona calay haw. 礼拜一 tangasa 礼拜五 to dadaya, ira to ko nananamen, ira ko singsi pasifana'ay. Hay, tiin to ko maninay, o wawa ato salikaka mikapot, nga'ay to. Hay to, hay, hay. Hay haw. Hay, hay. Hay. Iniay a singsi ato kapot mapolong haw. Ano 6月7号, masasi'araw haca kita, ora kakimaden no mita haw, o 部落的生活, o mitahidangan ako a singsi ci Afan Lekal. Hay saan. Paini to ciniya to no niyaro' a 'orip. No cilacila to a lipay i, no tokay, 都会原住民生活啦。 No i tokay a Pangcah, 'orip no i tokay a Pangcah saan ko kakimaden ta. No ikor to i, 部落发展 sanay ko kakimaden no mita. Sa ako. Tangasa anini haw, ira ko tatengilen ako. Tona inian a nananamen ta i calay i, ira ko maan a 建议 no mita? 有什么建议吗？要改进的地方？ Hay, ano awa to haw, maraod to ko tatokian, ira ci 吴连成理事长. 吴连成理事长, hay, paini ho kami. Hay. Malemeday kita anini a dadaya, ni ci mi分享 anini palada'ay 真的很丰富. Cika fana' kako tiya a misokitangay sananay a salikaka no mita ciloma'ay itira. Sa, sapinang sa kako a mitengil, o kongko ko mako matengil i 'ayaw itini mi挖煤矿 a misokitangay sa ko kongko i 'ayaw no mato'asay haw, cipakatangasa kako. Mitengil ako, matini ko 'orip saan. Saka, tanang a itini a mato'as ko wawa itini i tokay haw i. Taloma' cangra haw, 都是很风光。 总觉得 fangcal ko 'orip itira haw, saka koya i 'ayaw kamang ho itini Fata'an, paka'araw cangra nani tini i Taypak matayalay, misokitangay saan. 但是我有一个 cecay ko 感觉到就是说, fangcal ko 'orip saan, itiya i, 是不是我感觉到挖煤矿的待遇很好？ 应该是很好，因为那个工作是 katalawan kina tayal itira haw, saka manga'ay ko lipida sa kako. Ta o sasowalen ako, 还有一件就是, ano adihay ko lipida i, ira ko pi规划an nangra hira, ira ko mami辅导 itiya hakiya sa kako. 因为现在 o matini ta haw, 'aloman ko 民意代表, 'aloman ko mi辅导ay ko mikita 'orip matini, itiya haw i, iraay to hakiya kiya 民意代表 tayra a mipa'ayaw to salikaka no mita, ta masomad, macakat ko 'orip hakiya, sa ko pitengil ako to itiraay i, 以前基隆，我只记得基隆的八斗子也有嘛，还有海山煤矿。'Aloman ko salikaka no mita nani tiniay i Taytong, nani tiniay i Kalingko, a tayra mikilim to ka'oripan a saan. Saka, hay matama to, adihay ko tayal itira, kirami, anci ka nga'ay ko pi规划 to 生活, caay ka somad ko 'orip sa, adihay ko matengilay no mako matiniay sa, 真的，我们真的是需要一些的指导 sa kako. Sa itiya, kasini'adaan to ko 'orip no mita i 'ayaw itira i matayal itira i katalawan a katayalan. Saka masomad to anini ko 'orip no mita i, somaden ta ko faloco' no aniniay to a 'orip mita, samaanen ta macakat ko 'orip nira. Itini to i wawa kita a mipasifana', hanen no mita, paratohen ta ko wawa. 要从教育开始改善我们的原住民的生活，是不？ Harateng ako pitengil to pi分享 namo honi to ya 'a'ayaway a 'orip sa kako. Hatini ko licay ako, ano cila haw i kako to haw, 礼拜二，下个礼拜二。我的主题是一些指导一些翻译，ko no mako 想要说辅导一些中高级过的人哈，希望你能够考上高级。 真的，在这个 ko no 桃园 a malasingsiay no pasifana'ay to sowal no mita. 当然不是只有桃园啦，那么这是 polong no Taiwan no malasingsiay 这个人 sa, 这个 tahanay ko tayal no 政府 no mita a mi培训 to mala师资ay sa. 我们桃园在一直努力在培养一些未来的师资。好，hatini ko palicay ako, paini ako. 好，晚安。 Hay, aray 理事长 haw, 吴连成老师, miaray kita to yofayof paini tona calay, 礼拜一 tangasa i 礼拜五 to dadaya ira to. Macacorok ko singsi a pasifana', mahemek kita to paini no yofayof, miaray kita. Hay, tona calay i kalimelaan to. Tahidangen to ko 'alomanay a tayni i calay a minanam, mipalada' to mita to o Pangcah sakacaciyaw ato o serangawan. So'elin to ko sowal ni 吴连成 honi, pakayni ta i 教育 a mikerid ko wawa no mita saan, so'elinay to. Hay, anini a dadaya miaray kita to pikapot no mapolongay ato palada' ni Fayan singsi ato pilicay to no mita mapolong haw, adihay ko kafana'an no mita. O no pakayni a i tokay a Pangcah, 'orip no Pangcah ato o tayal haw, ano cila to kita a masasilada'. Han han ako a paini. Aray, salemeden to ko foti' haw. Sanga'ayen to. Hay, hay.